Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wane yaŋ manti kala Kawaa'idu Salaati tira kaŋ i go no ga kande araŋ se zarma ciina ga, kaŋ yaŋ i wane alfagey fooyaŋ hantum, za laarab ciina ga ga ka zarma ciina ga. Ngey ga ci Alfa Salihu Musa, da Alfa Musa Sa'idu, da Alfa Husayni Adamu. Irkoy day ma i albarka daŋ i ga, a ma i no zuri albarkanteyaŋ. Yaadin a ma i no beeray da fahamay albarkanteyaŋ. Boro kaŋ ga ba Kawaa'idi tira kaŋ i bare ka koy zarma ciina ga, da ni go Legosu, ni ma ce Umar Zakariya, a wane lamba nooya kaŋ ni ga ce, tira go a do noodin. Yaadin da Muhammad Usman, kaŋ i ga bay da Bismillah, nga mo a wane lambey nooya, ni ga hin ka ce. Yaadin borey kaŋ go Benin, Najeriya, i ma ce Muhammad Garba, a wane lambey nooya. Yaadin borey kaŋ go Niger ra, wala Ilori yaŋ, i ga hin ga Alfa Salihu Musa ce, a wane lamba nooya. Yaadin borey kaŋ go Kebbi da Sokoto hara, i ma ce Alfa Husayni Zakariyahu, a wane lambey nooya. Yaadin borey kaŋ go Nizer, ni ga hin ka ce Alfa Musa Sa'idu Malgooru, wala mo ni ma ce Mummuni Ali, nga mo a wane lambey nooya. Irkoy day ma i zarma ciina no jina koyyaŋ ga tonton. Sohõ iri ga sintin da iri cawyaŋo. Hinkuna meyo kaŋ iri ga sintin, nga ga ci Baabun Sunani Salaati, jingar dondon haray. Maana da iri ga fongu bi fo iri cawyaŋo, iri kay no Baabun Faraa'idi Salaati, meyo kaŋ salaŋ jingar tilas haray boŋ, haya kaŋ doole no ni ma i te, da ni mana i te jingaro sara. To, hinkuna meyo kaŋ boŋ iri ga salaŋ, nga ga ci Baabun Sunani Salaati. Baabun Sunani Salaati, me kaŋ go salaŋ jingar dondon haray. Amma Sunani Salaati, amma jingar dondon haray, fa samaaniyata ashara, i 18 no. Ittafaka alayha ulama'u, beeraykooney waafakasinay a ga. Maana jingar dondon haray, ngey boŋ 18 no, beeraykooney bumbo, i waafakasinay kaŋ yaadin no. Awwaluha, i jina, rafa'ul yadayni, kambe hinka sambuyaŋ, inda ihrami, Irkoy beerandiyaŋ jina do, sunnatun, dondon hari no. Wa kiraa'atu suurati ba'dal faatihati, da sorra cawyaŋ, feerijo sorra banda, sunnatun, dondon hari no. Feerijo suura, nga ga ci alhamdo kaŋ i ga caw, wala suuratul faatihati. Da boro na alhamdo caw ka ban, ni bay iri ga suura dake a boŋ. To, suura din boŋ no a go salaŋ neewo, suura din cawyaŋ alhamdo banda dondon hari no. Wal kiyaamu laha, da a se kayyaŋo, sunnatun, dondon hari no. Maana sorra din cawyaŋo, alhamdo banda, kayyaŋo din kaŋ boro go ga te, alwaato kaŋ boro goono ga sorra caw, nga mo dondon hari no, wala i ma ne sunna no. Wattayaamunu bi ra'asika kaliilan, da boŋ kuubandiyaŋ kayna ga guna ni kambu ŋwaaro haray, inda salaami, salamyaŋo do, sunnatun, dondon hari no. Maana, alwaato kaŋ ni tahiya ka ban, ni ga ba ka ne, "Assalamu alaikum wa rahmatullah," ni ga ba ka sallam ka fun jingaro ra din, ni boŋo din kaŋ ni ga kuubandi kayna, ni kambu ŋwaaro hara ga, nga mo dondon hari no. Wa jalsatul uula, da goray jina, sunnatun, dondon hari no. Wa kiraa'atu tashahhudi, da tayya cawyaŋo, wala da tayya cawyaŋ, sunnatun, dondon hari no. Atayya ka ci, "Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Tahiyya bumbo cawyaŋo, nga mo sunna no, wala i ma ne dondon hari no. Wa takbirati ilal julusi, da Irkoy beerandiyaŋ ciyaŋey ga koy ni gorayey ga, sunnatun, dondon hari no. Wa jaharu, da bangandiyaŋ, sunnatun, dondon hari no. Maana, alwaato kaŋ ni goono ga caw ni jingaro ra, nanguyaŋ ni ga bangandi kaŋ ni ga caw, borey kulu go ma haŋ kaŋ ni goono ga caw, nga mo sunna no. Wa sirru, da gundu, sunnatun, dondon hari no. Gundu wala gunduyaŋ, nga ga ci alwaato kaŋ ni go caw, amma boro kulu si no ma, to, ni goono ga cawyaŋo gundu nooya, nga mo dondon hari no. Fi mahallihima, ihinka nangey ra. Wa sami Allahu liman hamidahu, da Irkoy ga ma boro kaŋ na nga saabu ciyaŋo, sunnatun, dondon hari no. Wala sami Allahu liman hamidahu ciyaŋo, a ga no i go neewo. Alwaato kaŋ ni kanga di, da ni ga tun ga fun kanga diyaŋo ga, ni bay ni ga ne sami Allahu liman hamidahu, to, wane wo ga no i go, nga mo dondon hari no. Wa raddu salaami an yaminihi, da salamyaŋ yeeti kambe ŋwaari bora ga, sunnatun, dondon hari no. Maana, alwaato kaŋ ni ga ba ka salam, kaŋ ni goono ga ni boŋo kuubandi din, kaŋ ni ga ne, "Assalamu alaikum wa rahmatullah," ni kambe ŋwaari hara ga din, dondon hari no. Wa an yasaarihi, da salamyaŋ yeeti ga koy kambuwo bora ga, in kaana bihi ahadun, da a ciya boro fo go no, sunnatun, dondon hari no. Maana, alwaato kaŋ ni salam ni kambu ŋwaari hara ga, to, yaadin mo, da boro fo go ni kambuwo ga hara, ni ma ye ka salam noodin haray. Amma da ni hinne no goono ga jingar, da ni salam ni kambu ŋwaari hara, a wasa. A mana to kala ni ma ye ka salam ka koy ni kambuwo do hara. Nga mo dondon hari no. Intaha sunani salaati, i to canfe jingar dondon haray, wala ni ma ne jingar dondon haray to canfe. Neewo no iri ga kay. Da Irkoy ba, iri jine cawyaŋo, iri ga salaŋ no baabu fadaa'ili salaati, me kaŋ ga salaŋ mustahabbey boŋ, wala jingar ba haray. Naŋ kaŋ ay daray, Irkoy m'ay yaafa. Yaadin, araŋ kaŋ hangan mo, Irkoy day ma araŋ no hanganyaŋo sufura. A m'i no beeray albarkante. Ay n'araŋ naŋ baani.